What's there? What's there? Qori. Oi, toso, toso, toso. Rompiani, rompiani, good. Avanti, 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 go. Hey. Hey. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 50 seconds. Na polo, muri, muri, muri. Muri mada. Mada. It's out! It's out! Hey. Come on, come on, go. Sir! Yeah, yeah, thank you, thank you. Muria, muria, muria! Oh, come on, man! Tula mai, la tula muri, vai! Anda, la tula muri! Vai, toso tiko, no, toma el táctico! Come, come, oh, no, no. Oh, knock on. Sapta el mio. Vada! Vada, toma! Yo. Toso cake, boys, toso cake! Vai, vai, boys, vai, laini, laini! Hola, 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 hola! Hola, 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 hola! Qori, qori, boys, hola, hola! Vai, boys, vai, qori! Hey! Vai, vai, vai! Lai muri, boy! Vai, tackle, tackle, sir! Yes, a tackle! Sir! Hey, come on! Hey! Oye, no te hagas chico. Sa qori, qori. Lako, va, lako, lako. Vamos, chico, solo. Solo, lako. Sa vo ga vica seconds. Sa vo ga noite. Sa vo ga vica seconds. Sa vo ga 50 seconds. Oi, lako tiko i muri, Dagu. Mata muri. Oi, take, take. Why are you stepping in? Why is this? Sara, sara! Sara! Go! Straight through! Yeah, go! What the hell? Oi, Tuki!